I Kelungbe Nriame, pastor, chuna Nungzuakamle Nriame pa Bible recitation competition tew rang ziegene chuna pa Bible kia rabe chu i ne witness tew gai da. A zi zene Lungzuakamle Nriame, a ram zi zene Hewangberam Baptist Church, zai i ne kia gai rabe sambam, Keraibe Korinthme, perok 13 gu pedum 1 gene 13, sampei, kehungbe. Pedum 1, ziemmename gu hekuâ helat ramme benai angelme gu gene i samsa lu, kane a dage kehungbe gadi zai â i ze mâ ka'nrabe kuâ benai ’ntuai kakebengbe kuâ chang lei. Pedum 2, zai a dage sampau rabe rezie bam lu, zai chîlakbe benai mâ-mâ gechîbe leine ningchi kam lu, zai kedeiloa ramme pui keli ra a dage keneibe bam lu, kane kehungbe gadi zai â i ze mâ-tâu hangga de lei. Pedum 3, a gu kebam leine ze peipat kam lu, zai a pum du hemi ne rû ne ra peipat lu, kane a dage kehungbe gadi zai â i mâ de giepat me lei. Pedum 4, kehungbe â liechî zai ’nggiachi lei, kehungbe â hemi mei mak zai kedi kuâ-kuâ ma lei. Pedum 5, kehungbe â kechî kedi zai tew mak zai kengang ma lei, kehungbe â mi hangchi-chi ne ran mak lei, kehungbe â sianei mak zai helungsia bam mak lei. Pedum 6, kehungbe â mâ-betâu makbe gene hesui yi gai ha mak kane mâ ka'nzei ge je hesui yi gai ha lei. Pedum 7, kehungbe â mâ-keta leine ge liechî zai mâ-keta leine ge ’nnummi, mâ-keta leine heguikuâ zai mâ-keta leine ge hereu liechî je bam lei. Pedum 8, kehungbe â mâ-dau de tut me lei, keliâbe sampau rabe ramme â ga gai dai du lei, zai hekuâ kechâmbe ramme ze sau du lei, zai mâ-kechîbe ramme ze chî ra pei ta gu lei. Pedum 9, anui gu mâ-kechîbe ramme ze â ’nsang mak, zai anui gu keliâbe sampau rabe ramme ze du ’nsang mak lei. Pedum 10, kane ka'nsangbe ze wang dezai ’nsang makbe ze ga gai du daseu. Pedum 11, I henang ka â napoine gum, I samsa napoine gum, mâ-ning napoine gum, mâ-’nsap ze bam lei. I a sui ting gai dege â napoine besuitew makbe luilung tak ramme ze I sâu gai ’ndi de lei. Pedum 12, chuna â zu dage gene anui mâ ngau zimra ra ze ngau de lei, kane pechâng dezai hezu ne hezu ngau gu lei. Chunage â bechui-chui ge runne I mâ chî lei, kane pechâng dezai I chî wang kam gu lei. Pedum 13, chigum ze keneibe, kaheguibe, kehungbe, airamme kechum â bam bam lei, kane airamme ruage dilangbe â kehungbe lei. Tuada.